Programa monitorizasaun ba sistema judisiáriu sujere ba Prezidente Repúblika atu fó indultu ba prizioneiru ne'ebé kumpre ona metade pena iha prizaun. Diretora Ezekutiva JSMP, Ana Paula Marçal, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Colmera, sesta-feira, loron 14 fulan Novembru tinan ne'e. Nia hato'o kestaun ne'e tanba komemorasaun loron proklamasaun unilaterál independénsia Timor-Leste ba dala 50, loron 28 fulan Novembru ne'ebé besik daudaun ona. JSMP rekoñese indultu ne'e direitu, prerogativa Prezidente Repúblika nian, tuir artigu 85 Konstituisaun RDTL. Iha kbiit atu fó indultu, maibé tenke foti desizaun ne'ebé ekilíbriu, bazeia ba vítima nia sentimentu, nune'e labele kria injustisa ba vítima. Tanba ne'e, nia parte husu ba Xefe Estadu, José Ramos Horta, atu fó indultu ba kondenadu ka prizioneiru sira ne'ebé kumpre ona metade pena iha prizaun, inklui haree mós ba sira-nia komportamentu durante iha prizaun. Indultu, ita mós tenke tetu mós indultu ida-ne'e, maske direitu prizioneiru nian atu simu, maibé ita mós tenke halo balansu, ekilíbriu ho vítima nia sentimentu ne'e, para labele kria fali injustisa ba vítima. Tanba prizioneiru sira tama, to'o tama iha prizaun ne'e la'ós nia komete krime baibain. Baibain, ya, signifika hanesan simples, ringan. Ne'e tama iha ne'ebá ne'e, ema dehan rezulta vítima ne'ebé ke karik to'o agora sei matan-been sei turu. Iha prizaun ne'e ita bele dehan krime sira violasaun seksuál, abuzu seksuál, korrupsaun, pekulatu, na'ok, oho ema, han osan Estadu, sira ne'e tama iha ne'ebá. Entaun, bainhira Prezidente ezerse nia direitu ne'e, no mós arguidu sira ne'ebé atu simu direitu ida-ne'e, maibé husu ba Prezidente atu tetu didi'ak, tuir Estadu, ita-nia Estadu direitu demokrátiku. Atu ne'e labele hamosu fali injustisa, hanesan ohin ha'u dehan. Tanba ne'e ami JSMP husu ba Prezidente atu fó indultu ba iha krime sira, ba iha kondenadu, ba iha prizioneiru sira ne'ebé kumpre ona pelumenus metade de pena. Signifika husi metade de pena ne'e, misalnya ne'e ezemplu, nia tuir loos tribunál kondena nia tinan 10, maibé nia kumpre nia tinan 5, no nia komportamentu, dala ida tan, komportamentu mós di'ak iha tribunál, no nia ita bele haree katak nia ne'e iha mudansa duni ba iha nia atitude katak nia ne'e ita haree nia sei iha mudansa ba iha futuru mai. Atu nune'e hanesan ita bele hanesan nafatin fó presedente, hanesan buat ida karik esperiénsia ne'ebé di'ak ba. Portantu, kompeténsia ne'ebé Prezidente da Repúblika hetan ne'e tenke ezekuta ho di'ak, bazeia ba kritéria sira ne'ebé iha, atu labele hamosu injustisa iha nasaun demokrátiku. Aleinde ne'e, nia parte mós sujere ba Xefe Estadu, bainhira fó indultu, tenke haree relatóriu husi Ministériu Justisa, liuhusi diresaun prizionál nian, molok fó indultu ba prizioneiru sira. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.